Кудымкарись Субботин-Пермяк нима музейын оссис выставка. Шусьӧ сія «Открывая новые горизонты». Россияись художниккезлӧн союзісь пермскӧй отделеннё да художниккезлӧн керку лӧсьӧтісӧ этӧ выставкасӧ, кӧдӧ куим годӧн ештісӧ ни мыччавны Пермскӧй крайись быдӧс ыджытжык каррезын. Кудымкарын проект помалӧ ассис удж. Основная цель — это, конечно, вот пропаганда творчества пермских художников, вот приобщение к искусству пермских художников. Ны лыдын Иван Сторожев, Валентина Ракишева, а сідзжӧ Кудымкарись вит художник, кӧдна сідзжӧ пырӧны Россияись художниккезлӧн чукӧрӧ. Традиционнӧя мыччалӧны мам мулісь басӧксӧ. Эта Пермскӧй крайись художниккезлӧн шӧр тема. Выставка тӧдсӧтӧ художниккезлӧн союзісь быдӧс поколеннёэзлӧн творчествокӧт. Бӧрйисӧ медбур уджжез. Позьӧ содтыны, мый йитӧм представитӧм проектыс Пермскӧй крайлӧн аркмӧтӧмсянь 10 годся юбилейкӧт да пермскӧй художниккез чукӧрлӧн 75 годся юбилейкӧт. Выставкалӧн осьтӧм вылӧ ӧксьылісӧ округись юралісь да администрацияись представителлез. Вӧлі шуӧм, мый эта событиеыс лоис бур козинӧн карлӧ нимлун кежӧ. Сідзжӧ выставка вылӧ ӧксьылісӧ карись творческӧй отир, округись художниккез. Уджжезкӧт тӧдсасьӧм бӧрсянь нія торйӧтчисӧ гӧссезкӧт асланыс впечатленнёэзӧн. Позьӧ содтыны, мый выставка пондас уджавны август 18-ӧт лунӧдз. Отирӧс корӧны не дзир тӧдсасьны художниккезлӧн творчествокӧт, но и уськӧтны дзарнёв быдӧс бытшӧмыс вылӧ, кӧдӧ быдлунся оланын мийӧ не пыр казяламӧ. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.